تھی ڳئن، جنہیں کوں انہاں نے ووٹ بھیک منگدے کوں ݙٹھے، او معزز تھی ڳئن۔ ایں واسطے اے اسمبلی اگر کوئی قانون بݨیندی ہے، میرا خیال ہے کہ او ساری ہندو تے پوری نہیں اتردی۔ مہربانی، شکریہ سر۔ تیری شان، میری شان۔ سرائیکستان، سرائیکستان۔ تیرے نعرہ دے بریلے، صوبہ کیا گھنسوں، اللہ اللہ۔ گھنسوں، گھنسوں، انشاءاللہ تعالیٰ۔ راول زرہاݨی سارے پروگرام میں تشریف گھنن سی، مہربانی ہے انہاں دی۔ پروگرام دا سلسلہ اڳوں ودھیندے ہیں۔ میں جیویں کہ پہلے سارے دوستاں کوں ݙسیا ہا کہ بھئی اساں جیڑھا نا ایں روڈ دا ناں جیڑھا ہے او سردار روڈ رکھے اور ہݨ اتھاں انہاں دے ناں دی تختی لڳݨ واسطے تیار ہے۔ پروگرام ساݙا اختتام دے قریب ہے۔ انشاءاللہ کوئی ٹائم دے بعد اساں اوݙے ڄلسوں اور اوندے بعد اساں اتھاں اوں تختی دا وی افتتاح کریسوں بورڈ دا۔ اوندے بعد اساں ولا سدھے قبرستان ویسوں، اݙے والے قبرستان، اتھاں سائیں ہوݨی کوں فاتحہ ونڄ آکھسوں۔ تاں جیڑھے دوست سارے کٹھے تھاؤ کنوں سارے دوست اپݨے موٹر سائیکل وغیرہ چھکی ڄلسن۔ میں ہݨ والد صاحب دے ہک ٻئے ساتھی کوں دعوت خطاب ݙیوݨ چاہنداں، جیڑھے انہاں دے ٻہوں قریب وی رہ ڳئن اور ٻہوں قریبی تعلق ہے اور او ہمہ جہت شخصیت ہن۔ او وکالت وی کریندن، ٹیچنگ نال وی وابستہ ہن، پریس اور میڈیا دے نال وی وابستہ ہن اور سرائیکی سیاست کوں وی بے انتہا ٹائم ݙیندن اور انہاں دے موضوعات اور انہاں دے جیڑھے تصورات ہن، او وی کلیئر کٹ ہن۔ مراد صغیر احمدانی صاحب کنوں ہے، بیرسٹر صغیر احمدانی صاحب تشریف گھن آون اور اپݨے خیالات دا اظہار کرن۔ تیری شان، میری شان۔ دوستو، السلام علیکم۔ اڄ دا ݙینہہ 21 فروری، سرائیکی زبان دا عالمی ݙینہہ منایا ویندا پئے۔ مادری زبانیں دا عالمی ݙینہہ ہے۔ اساں حکومت توں مطالبہ کریندوں جو ساݙے ٻالیں کوں ہائی کورٹ لاہور دے فیصلے دے مطابق، جیڑھا جو انہیں ہی مہینے جاری کیتے، جو ابتدائی تعلیم مادری زبان سرائیکی اچ ݙتی ویسی۔ لاہور ہائی کورٹ دا تازہ فیصلہ، جیندے مطابق پہلی کنیں پنجویں تک ابتدائی تعلیم سرائیکی اچ ݙتی ویسی۔ حالی انہیں فیصلہ کیتے 11 ضلعیں اچ، اساں اوندی مذمت کریندوں، 11 ضلعیں دی بجائے پورے 21 ضلعیں اچ ݙتا ونڄے۔ تہاکوں ݙسیندوں، تہاکوں ݙسیندے سے، ݙو ضلعیں اچ پہلے پڑھائی ویندی پئی ہے، پہلی کنیں گھن کے پنجویں تک۔ ݙو ضلعیں اچ اڄ کنیں 2 سال پہلے دی پڑھائی ویندی پئی ہے سرائیکی۔ ڈیرہ اسماعیل خان اچ پڑھائی ویندی پئی ہے سرائیکی، ٹانک اچ پڑھائی ویندی پئی ہے۔ اساں ایہو مطالبہ کریندوں، جیویں ڈیرہ اسماعیل خان اچ سرائیکی پڑھائی ویندی ہے، جیویں ٹانک اچ پڑھائی ویندی ہے، ایویں باقی 21 ضلعیں اچ وی پڑھائی ونڄے۔ تے ایندے نال اجازت گھنسوں۔ والسلام۔ کوئی نہیں، خیر ہے، بس یہ۔ اچھا، ٹھیک ہے، 2 وڄے ہے۔ سرائیکستان، سرائیکستان۔ تیری شان، میری شان۔ سرائیکستان۔ سردار اکبر خان ملغانی۔ زندہ باد۔ سردار افضل خان ملغانی۔ میں ایں پروگرام دے وچ فیض کریم بھٹی صاحب کوں وی خوش آمدید آہداں، اور فیض کریم بھٹی صاحب ہمیشہ ساݙی میڈیا کوریج دے وچ اڳوں ہوندن، اور ہمیشہ او ساکوں اپݨے دے حوالے نال اپڈیٹ رکھیندن، انہاں دی مہربانی ہے۔ او آل دا ٹائم سارے کٹھے ٹچ رہ ڳئن، اور حقیقت تے مبنی ہے کہ اساں تݙے تے ٻیٹھے رہ ڳئے ہن۔ اے اتھاں آندے ہن، اے سارے اتھاں پریس ریلیز جاری کریندے ہن، پریس کلپ جاری کریندے ہن، فوٹوگرافی کریندے ہن، کوریج کریندے ہن، ول او اخبار ساکوں آندے ہن۔ فیض کریم بھٹی صاحب دا ایں پورے عرصے دے وچ سارے کٹھے تعاون بے انتہا رہ ڳئے، انہاں دی مہربانی ہے۔ میں ہݨ، بس ہݨ پروگرام تک اتے ہے۔ ایں ٹائم میں اعظم لشاری صاحب کوں دعوت ݙیساں کہ تشریف گھن آون اور اپݨا کلام پیش کرن یا گفتگو کرن، جیویں انہاں کوں چنڳا لڳے۔ سئیں اعظم لشاری صاحب۔ ٹھیک ہے سر۔ بنا ناراض تھی ویندے۔ کہیں موڑ تے نہ گھٻراویں، پتر سرائیکی دا۔ سر دیکھو تو سہی، کیمرے لڳ جا۔ کہیں موڑ تے نہ گھٻراویں، پتر سرائیکی دا۔ دھرتی دا ماݨ ودھاویں، پتر سرائیکی دا۔ دھرتی دا ماݨ ودھاویں